Đaư ꞌchiếng khay đảy lo siêu tỏn ꞌtẹ lo pú ꞌhặc ꞌlạ, ꞌchí ꞌchăm ꞌmí ngả. Ơ, nái ꞌhặc ới, ꞌnị ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnị. Ơi, pú ꞌlạ ới, ꞌchí ꞌnị ới, ꞌsáy bua ới, cá đảy ꞌnị ꞌnớ. Đaư ꞌchiếng khay đảy lo siêu tỏn ꞌtẹ ꞌnị, ꞌchí ꞌchăm ꞌmí ngả. Thửng ꞌmá sáư lăng lo khăn ꞌmáu khả ꞌchái lo ta đa ꞌnị ꞌmí ꞌnớ, pú ꞌlạ ới, ꞌchí ꞌnị ngả. Ơ, ꞌcọ ꞌnặn, ꞌnhá ꞌva nái ꞌhặc ới, đương sương đu ới ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnị. Đảy, đảy. ꞌPi ꞌnọng phủ khắp ꞌnớ. ꞌChí ꞌnị ꞌnớ, cá đảy ꞌnị sốp têm bang, ꞌcọ ꞌnhắng đin ꞌquá ꞌlum ꞌtẹ lo ꞌsáy bua ới ꞌnớ. Ơ, tao ꞌnị. Ăn bang ơn têm thông ꞌcọ đin ꞌlống ꞌquá ꞌchớ ꞌtẹ lo. Đúng. Pú ꞌlạ ới, ꞌchí ꞌnị ngả. Ơ, ꞌcọ ꞌnặn. Thế cháu chào con chào khắp bác nhỉ? Đi chợ ꞌsáy bua ới ꞌnớ. Bác nhỉ nó? Hák ꞌva ꞌnị. Ta đa kéng nái ꞌpéng ꞌnị, sương khắp ꞌlạ ꞌcọ chảu báu bản ꞌcọ ꞌnớ, ꞌsáy bua ới ꞌnớ. ꞌSáy bua. Sương ꞌcọ ꞌchạ nái ꞌpéng ꞌcọ báu muôn ꞌcọ ꞌnớ, cá đảy ꞌnớ. Sương chông păn ꞌngúa báng thôi lo, nái đa kéng nái ꞌpéng ꞌnị ꞌnớ, ꞌsáy bua ꞌhặc ꞌva. Ơ, báu bản ꞌva, nái ꞌhặc ới, đương sương đu ꞌpéng ới ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnị, sương chắng lo păn ꞌngúa thảu háng đông ꞌcọ đảy, ꞌsáy bua ới ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnị ꞌchớ ꞌlống ꞌmá ꞌhướn ꞌnị, ꞌmía ꞌpéng ꞌcọ ꞌlống ꞌmá pom lo đé, ꞌná tỉ đa ꞌná ꞌtán ꞌnớ, ꞌsáy bua. sương ꞌtẹ. Hák ꞌva ꞌnớ. Ơ, ꞌquám khắp ꞌsáy bua ꞌnớ ꞌcọ hák ꞌva ꞌtẹ ꞌnớ, sương sat ꞌcọ hák ꞌlợp mười ꞌtẹ ꞌnớ, cá đảy ꞌnớ. ꞌQuám khắp ꞌsáy bua ꞌnớ ꞌcọ ốc ꞌcọ ꞌmướng bôn ꞌlống ꞌmá sam ta, ꞌtẹ ꞌnớ ốc cá đa Hà Nội ꞌcọ ꞌmá sút hua té ꞌtẹ lo, pú sú ꞌmới phung bản ꞌháu ꞌva. Ơ, siết ꞌpó đảy ꞌnớ, nái ꞌhặc ꞌnớ, đương sương đu ꞌnớ ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnị. Cá đảy ꞌnị ốc cá đa Hà Nội ꞌmá sút hua té ꞌtẹ ꞌnớ, sít song sẻ. ꞌCọ ꞌchớ ꞌquám pên thăn ꞌtẹ ꞌnớ ꞌmá khắp păn té ꞌmá ú khong ꞌtẹ lo, ꞌsáy bua ꞌhặc ꞌva. Ơ, báu bản, ên ꞌchái ới ꞌnớ. Hák ꞌva đé, song păn ꞌcốn khắp chảu ꞌcọ ꞌmá khắp pê ꞌtẹ lo, ꞌsáy bua ới, chả hák doi lắc ꞌtẹ ꞌhướn ꞌmo ꞌsớ tô ꞌcốn đi. Chắng ꞌmá đin sổ hảư khuôn ꞌchái kỉ tứn ꞌcốn đi, Trung Quốc hảư ꞌmắn ta ꞌcọ ꞌmá khắp pên ꞌcứa ꞌtẹ lo, ꞌsáy bua ꞌhặc ꞌva. báu bản, nái ꞌpéng ới ꞌnớ. Khắp ꞌsá ꞌnặm ꞌnớ ꞌcọ păn ꞌnăng ꞌmưa lưa ꞌtẹ ꞌnớ, ꞌsáy bua ới, khắp ꞌsá Sửa ꞌpéng ꞌháng ꞌmá bản ꞌcốn đi. Khắp ꞌsá Chu Nả Păn ꞌcọ hák đin tai sông ꞌnớ lo, ꞌsáy bua ꞌhặc ꞌva. Ơ, siết ꞌpó đảy, chắng kin dú au đảy, ꞌtẹ ꞌnớ, nái ꞌhặc ꞌnớ ꞌnớ. Nái ꞌhặc, kéng nái ꞌpéng, kéng ꞌpá ꞌpéng ꞌnị ꞌnớ ꞌnớ. Sương khắp ꞌcọ báu bản ꞌcốn đi, sương khắp ꞌpéng ꞌcọ báu muôn, điêu lo. Hák ꞌva ꞌnớ, ꞌchí so ꞌvạy ꞌtẹ ꞌnhắng ꞌcắm ꞌcón ꞌnớ, ꞌsáy bua ꞌhặc ꞌva. sương ꞌtẹ ꞌnớ, nái ꞌhặc ới ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnớ, ꞌchí so ꞌván ꞌtẹ ꞌnhắng chảu ꞌcón ꞌnớ, cá đảy ꞌnớ, ꞌchí ꞌva báu khắp ꞌchớ, ꞌchí ꞌva nái đa ꞌcọ tó phay ꞌmá lo, ꞌsáy bua ới ꞌnớ. Đi ꞌva báu ꞌvạy, au ꞌchí ꞌva cam tó pha, ꞌmá kin đi kin bác cái đi, báu chắc là báu, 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 đi ꞌva có biết ngắm ꞌnớ ꞌmá lo. ꞌSáy bua đa, ꞌcá piéng ꞌnặm so, ꞌí luông ꞌná đa ꞌhó ꞌva. Ơ, ꞌcọ ꞌnặn, ꞌcọ ꞌmí ꞌnị, ꞌhặc ới ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌnị, ꞌchí pá, pá ꞌmạy tắp sum Pay ꞌcọ ꞌnớ, ꞌchí tháy sia ꞌva ꞌchum ꞌnôm. ꞌChí pông ꞌquám hảư sáy hua pay cón, ꞌcọ ꞌnớ ꞌva báu ꞌhụ ꞌchí uôn cón ꞌnắm đăng thôi lo. Cặc thú ꞌmới ꞌlọ phung bản ꞌnớ, phák can ꞌnớ, song sáy ơ. Ơ, ơn kén, ơ, sia đảy ꞌnớ, ơ, ꞌnô. ꞌChí đảy khay ꞌquang tỏn ꞌnị pay ꞌtáng đa, ê, ꞌquang, ꞌquang. Au ꞌlọ cón. Ê, chảu ꞌnắm đảy ꞌnặn ꞌnắm. Chảu pay đảy siêng ꞌnặn pay ꞌnị. ꞌNị ꞌna ta ra, ơi, ꞌnị. Cháy ơi. Au, ta đé mưa ꞌchí đông ꞌhướn đó, khơi ꞌpéng đó, hả đảy chip sửa sắt tù. Lai đê nai ꞌpéng ơi, au ai sớt từ, chữ lớp, chữ chữ tàu, mệt mưa, pà nắng au só cứ đờ. Há bà đỏ sáng xứ đó, phủa mía nòng ꞌpéng chén chrai xứ đồi, cu nhắn pin nà, nê nai ꞌpéng ơi. Tiếng tỏ ra, tiếng tỏ ra ꞌsáy bua. Ôi. Trái đu ꞌhướn ꞌnớ, chướng gan ꞌtọ cụp mưa buông, ꞌtẹ đé nai ꞌpéng ơi, ꞌnô. Ôi, sao hãy sướng con đé hả ꞌnô. Dăn ꞌtọ ꞌme cai tuông ta đang trái ꞌchí đảy cứng trái chắng bún đé ta hạp ꞌnị nai ơi. Đu ꞌmí đảy ca ꞌnị, đảy ca ꞌnị. Thứ nhất đảy ca ꞌnị. Việc hay đu ꞌmí đảy, đu ꞌmí đảy. Chướng ꞌtẹ đang. Khơi ꞌpéng đó chướng đảy ꞌmá ta cú cán ꞌmá hẳn chướng. Khơi kén ꞌnặn đé nai ꞌpéng ơi ꞌnô. Au ꞌtẹ đứa ꞌmá cú biết chả đó. Cháy chướng đảy tàu hò bàn ꞌtẹ ꞌchạu ꞌtáng ꞌcắm pá phả ꞌtẹ đó nai ꞌpéng ơi. Ôi, ta hạp ꞌếm nai ơi, cháy ꞌcọ ꞌmá ꞌtáng pá phả hẳn, chớ hưng khai khảu đế ꞌnặn đé, ta hạp ꞌếm nai ꞌnô. Chớ ꞌnặn cháy ꞌnhắng đảy pí khảu ꞌtáng ꞌsại, ꞌmá phái ꞌmướng chiên sín đỏ, ta hạp ꞌếm nai ơi. Tiếng tỏ ra, tiếng tỏ ra say đùa với nó. ꞌMá tăm, ꞌmá đó, cháy ꞌcọ chắng bơ̆ đông đạp đẻo ꞌtáng hẳn, cai ꞌtáng cai đưm. Cỏng ꞌtẹ đé hả, hên ꞌtọ đưm bê tông nẳng, khai ꞌnị khăn đẻo ꞌtáng ꞌmá ꞌtẹ đó. Cháy ꞌcọ hên ꞌtọ côn mốc pay, văng ꞌmạy, số ba tám ꞌnhắng thỏng đó ꞌnị, nai ꞌpéng ơi. Ôi, khơi ꞌpéng đó, ꞌmá hò chăn bàn ꞌnhắng đảy tham. Khơi đé nai ꞌpéng ơi, ꞌmá hò chăn ꞌmướng ꞌnhắng đảy tuông ꞌtẹ đó. Chắc ꞌtáng dẻ khảu, ꞌlọ ꞌva ta đa khai ꞌnị khe pí ꞌtáng đaư ꞌnặn đé nai ꞌpéng ơi. Hả ꞌva ꞌmen pí ꞌtáng ꞌsại ꞌtẹ cháy ꞌcọ báu đông ꞌtẹ đó nai ꞌpéng ơi, ꞌva pí ꞌtáng khua ꞌtẹ cháy ꞌchí báu pong ꞌhướn kỉ dao. Cháy ꞌcọ ꞌnhắng pong dao gia đình ꞌhọt mú ta nai ꞌtẹ đó chướng ải sai hẳn hên ꞌpứng ꞌếm nai ꞌcọ đưn pong ꞌtẹ đó. Phở ꞌcọ ꞌmá hủ hính là ta ꞌcóng nẻo khắm pay ꞌmứ ꞌtẹ đó ꞌpứng ꞌếm ơ. Có hết nai chăm. Thứ trưởng. Au đảy, thứ trưởng khắp đó. Đi ꞌtẹ khơi ꞌpéng đó ꞌnhá háp lau đó ꞌcọ chướng ꞌnhắng hả mù ꞌmá ꞌtẹ đó nai ꞌpéng ơi ꞌnô. Ôi, trời. Hẳn ꞌva đé hả ꞌva khen sưa tên chắc hả ꞌmí báu ꞌmí đé ta nai cháy ơ. Au kẻ bác cả khắp em mới đợi con, au camera cho con. Thấy con này, nhìn dài, au biết đấy. Bar ế báu đi đó, chắc khởi peng sư đa ꞌmá đảy, té đé cựt ꞌsớ ꞌmạy lắm đua dản chắc cang, ꞌchái ꞌcọ ꞌmá đé, ta nái đu. Ôi, ôi, ôi. Hả ꞌva ta ꞌhặc ꞌếm nái ơi, ꞌmá ꞌhọ dản bản, té ꞌchái ꞌcọ ꞌchớ đảy ăn nái phượng, té đé ꞌmá ꞌhọ dản ꞌmướng đó, ꞌchái ꞌchớ đảy ăn nái bản. Vảy đé hả ꞌva bến pót siêng ꞌmự ꞌkhọ, phung mút ta nái té đô. Siêng ꞌlụk ꞌva đé, đi lộc ꞌva phung ta nái ơi, ꞌchớ ꞌmá bến đi pót bến saư siêng. Bến pót siêng ꞌmự ꞌkhọ, ꞌcọ báu tứm hiêm cắm té đô ta nái ơi. Em ơi. Em. Ôi, ꞌmạy ta nái đó, pay hảư chắng ꞌmá, ꞌcứn đé ta ꞌhặc ꞌếm nái nô. Pay ꞌmá uôn ta ꞌnhắng ꞌcọ tảu té đé, ꞌchép lai đó. Hả ꞌva pay ná đó nái peng ꞌcọ tảu, ꞌcứn đé hả, ta ꞌva pay kin đau cưới lạ dạp, ô, nhắm tảu hả, ꞌhướn độc ꞌva ꞌếm nái ơi. Khỏi ꞌcọ pay đi ꞌquá, ꞌquá căm ꞌcọ ꞌmá rồi đấy. Ôi. Đại ca đó. Hả ꞌva đé, hả ꞌva đé. Thứ trưởng muốn năm trò nái đấy. Ơi, chắc hàng. Hả, bác tài chứ. Pháo khẩu. Đương nhiên mới là hả ꞌva ꞌmú lảu ꞌnị đó, ꞌchư lảu ꞌngai hảư ꞌtan hả, ꞌcọ đa ꞌnớ nái peng ꞌnớ nô. Ôi, trời. ꞌChư lảu ꞌngai ná ꞌtan sú, ꞌcọ đa ꞌnớ, ꞌchư lảu ꞌmú ꞌmạy ꞌtan ꞌmắn síu sau ꞌhướn ꞌcọ đa. Không. Hả ꞌva ꞌchái đó ép pên khửa, lỏ ꞌmá cáu ꞌmới phung ꞌpa đó ꞌnị đé, ꞌmá cáu ꞌla so đảy ꞌmớt mút ta. Nái đó ꞌnị, ta ꞌhặc ꞌếm nái ơ. Đấy, đọc quay camera cái nào. Ôi, lảu ꞌnị đó, ngắm ꞌva ꞌchí ꞌmá tóp phúc nắm ꞌlốm ꞌnị, ta ꞌhặc ꞌếm nái ơi, ꞌchí ꞌmá păng cùng mẹ điêng. Ngắm ꞌva lảu ꞌnị ꞌchí ꞌmá nái đó păng cùng ai điêng bén nhớ sửa ꞌpa ꞌnị ꞌếm nái ơi, păng cùng mẹ ꞌếm sửa là té ꞌnhính ꞌnhắng ꞌnọi. Ngắm ꞌva ꞌchí ꞌmá păng cùng hẻng là ꞌếm điêng té ọn ꞌnhắng leng ꞌcọ ꞌnị ta nái ơ. Êm. Khả năng đó. Khả năng đó. Ôi, ꞌmá đảy say đó. Hả ꞌva phớn dăng ꞌếm nái ꞌcọ ꞌchí ꞌmá păng khuôn khỏi ꞌchí đảy táo kì thảu. Hẻng ꞌchái chắng ꞌchí buôn ꞌcứn đé ꞌchư ꞌhặc. Ta nái ơ nô. Ôi, rồi, báu pên săng đa, báu pên săng. Quen thuộc đa. Cả hàng chuộc. Hả ꞌva ꞌchái ngắm ꞌva ꞌchí ꞌdệt khửa ꞌhính là, lỏ ꞌva ꞌcọ điêng ꞌmớt mút ta nái đó đi, ta nái ơ. ꞌMá rung ꞌhặc ꞌchái té saư ꞌchái sính pên ꞌnộc ꞌnọi ꞌnộc sôm sóc có đưởi ꞌquắn ta ꞌhặc ꞌếm nái nô. Ăn ꞌva ꞌhặc khửa peng ꞌnọ pên khửa. Dú khửn ꞌnọ dú nón quan ꞌquắn ta ꞌhặc ꞌếm nái ơi, ꞌchớ ꞌnặn ai ꞌcọ khửa peng ꞌchí păng cốc là. Lỏ ꞌva phung ꞌnọng pé tóp tỏm ꞌhăng ꞌmá ꞌnị ta nái ơ. Pay ꞌhại té chảu ꞌmía ꞌna pay pheng ꞌmá ꞌnị nái peng ơi, pay ꞌna chảu ꞌmía peng pay ꞌnăng. ꞌChớ đa kin khảu đón son ꞌchí păn saư ꞌmứ a, té đé ꞌchí bái pa saư nái peng pên păn. Ăn ꞌva khửa peng ꞌchí peng bô, lỏ ꞌva nái là khái ꞌnị pay ti tăn đa ꞌnị ta nái ơ. Có hết cái ngày em hết rồi nè. Hả ꞌva ꞌchái ꞌnắm ꞌmá lỏ chaư khắp năng nái, hả ꞌva say đa ꞌmướng Chiên nổi tiếng ꞌnị, hả ꞌva ꞌnị lỏ ꞌquá khửa báu khắp ꞌtan tó là nái ơ, ꞌnhính ngắm ꞌquám săng. Hả ꞌva ꞌquám khắp ꞌló chính báu lai, mệt ꞌvái nhem chính, ꞌcứn đé tỉnh saư nái ơ, say khắp Tây Chiên ơ, ꞌmá ꞌếm nái à. Ôi, báu lai